Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Ua nei. Ko e kautaha vakatoga Reef ne fa e ta mai mo e uta kehe ai e tau koloa he motu. Kua fai fakamatalaaga a lautolu hagaao ia ke he taha tohi puleaga he kautaha JAWS South Pacific ke lagomatai e tau puhala lau koloa ke he motu. Ko e matutakiaga he kautaha Reef ne pehē a lautolu, lahi e tau onoonoaga ha lautolu ke he tau puhala kua lata mo e ta maiaga mo e uta keheaga he tau koloa ki Niue. Ti ko e puhala tuku ke he tau container, ko e mitaki ke lata mo Niue, onoono foki ke he tau fakatupeaga. Pehē ai e Lilifu Palemia ko Toke Talagi, fai onoonoaga agaia e Fakatufono mo e tau pisinisi ke he tohi puleaga kua foaki he kautaha JAWS South Pacific. Kua tuku age ki a lautolu ke he tau pisinisi fafo fakatufono, ti pihia ni mo e tau ofisa haaku kua gahua ki ai, ke hakahaka mo e kumikumi ko e heigoa e tau fakatokatokaaga, mo e fakataitai ai, mo e ha tautolu a maveheaga mo Reef he magaaho nei. Ti ko e hā ē a lautolu ne gahua ai, mo e manako ke fai talahauaga mai a lautolu ki a au, ke he tau fakaoti he faahi tapu nei. Ko e ha kua onoono ti manatu foki au ke fakamanatu atu ke he tau tagata ko Reef, lahi haana tau tupe ne fakamole ke he motu nei, ha ia e nonu faama, ha ia foki e fale ika. Pehē foki e Lilifu Palemia, kua lata foki ke fai onoonoaga e kautaha vakatoga Reef ke he tau fakatupeaga he tau koloa. Manatu foki au ke tuku atu pehē, kua eke mena nei mo mena ke fakalagalaga ake e ha tautolu a onoonoaga ke he tau filisi. Ti ha ia a lautolu ne fakatutala he magaaho nei, ko e fēfē ha Reef a onoonoaga ke uneune hifo e tau freight ti loga neu, liga fai mena ke moua mai haaku e tau fakalagalaga nei. Falu tau manatu fakakite foki he kautaha Reef, kua pehē a lautolu nākai mitaki e tau puhala tau pisinisi he taha he tau pule he kautaha JAWS South Pacific mo e tau puleaga kua fakakite ke lata mo Niue. Amanaki ke fakalaulahi e vala tala nei ke he tau aho i mua.